WhatsApp leh social media tuamtuam khong i et chiangin, thumdam thei, ahihkeileh dawi delh khia, ahihkeileh Pathian kha in hong ve ahi, Pathian kha in thupuan hong nei ding ahi, chihte hi a kithang mahmah. Ei lak kia leng hilou in, YouTube khong leh thil tuamtuam internet khong a i et chiang bangin leng, Healing Ministry chi a thumdamna programte sai a, ahihkeileh mite sawn puk a program tuamtuam muh ding a tam mahmah a. Hiaite tengteng a nen a ham in, tuni'n i gen vek zou kei ding a, himahleh a vek a huam kha thei dingin, thil lamdang hih theihna, thumdam theihna kichite, tulai a Pathian in mihingte kiang a pe lai mah hi diam, chih toh kisai hi tuni'n saulou in Laisiangthou pansan in sut leng i chi a. Hiai dotna i theihsiamna dingin, Laisiangthou in thil lamdang a chih bang ahia, chih hi saulou in en masa leng uthuai i sa a. I pau ah thil lamdang kichi hi zam takin i zang suk mai a. Ahihziakin Laisiangthou a thil lamdang kihihte leh Laisiangthou in a hon zat dan i et chiangin, mihing ngeina dan a leh khovel ngeina dan hilou in, mihingte sang a thil hih thei zaw supernatural khat in a nasep genna dingin a kizang a. Huai tuh gen dan tuam a gen hi lehang, hiai khovel paidan ngeinate a thil hih thei hilou, himahleh Pathian in huai khovel paidan ngeina zuilou a a nasep bang leng a chih theih ding a. Etsakna dingin, Johan bung 2, Kana khua kitenna i et a leh, Jesu Khrist in tui, uain a suahsakna i mu a. Tui hi amah in koihkoih lehang leng chik mah chiangin uain a suak ngei kei ding a, khovel paidan ngeina in. Ahihziakin hiai khovel paidan ngeina pen zuilou in, Jesu Khrist in uain a suaksak chih i mu a. Nasepte bung 2 i et a leh, sawltakte tung a Kha Siangthou a hong tung a. Huai Kha Siangthou a hong tung chiangin, sawltakte'n tuh pau theihlouh in thu hon gen ua. Huai pau theihlouh a hon thugen uh tuh Kha Siangthou nasep ahihziakin, mipi pau tuamtuam zang, a zate'n amau pianpih pau chiat in a zau chih hi i mu a. Khovel ngeina dan a hi kei a, ahihziak Pathian nasep thil lamdang ahihziakin, Kha Siangthou nasep ahihziakin a hong hi thei mai a. Huchi mah bangin, Laisiangthou ah zengte hihdamna, mittawte hihdamna, ahihkeileh phakte hihdamna leh thil lamdang tuamtuam, Jesu Khrist in a nasep bang, ahihkeileh sawltakte'n, apostolte'n a na hih bang, muh ding tampi a om a. Huaite hi Laisiangthou a thil lamdang kichi ahi a. Hiaite hi Laisiangthou a i muh, Laisiangthou a i sim ahihziakin, Laisiangthou hun in a om a. Himahleh tuni a i gen nop tak leh i kidot ding a i deih tuh, hiai Laisiangthou a i muh thil lamdang kihihte bangbang, tuni a Pathian in mihingte kiang a huai thil lamdang hih theihna pe lai ahi diam, chih hi i gen nop tak ahi chih hi i gen masa a. Hiai dotna Laisiangthou pansan in a dawnna i en ding a, saupi i gen mai in hiai dotna hi tangtak a dawn ding hi lehang, Pathian in tu hun in, tulai in, huai Laisiangthou a kimu bangbang thil lamdang hih theihnate, khovel ngeina dan a thil hih theilou, huai Kha Siangthou nasepte hi tulai in om nawnlou ahi. Pathian in mihingte kiang a pe nawnlou ahi, chih hi i mu thei ahi. Huai i chih chiangin, tuni a i thumnate Pathian in a hon dawng kei i chihna hi kei a. Laisiangthou in damlou om uh hia, upate sam uhen lan, thumsak uhen chih bang, ngen un, piak in a om ding uh chih bang, ahihkeileh thum dingin Laisiangthou in a hon sawl a, i thumnate hon dawng in Pathian in i ngette a hon pe thei tham a. Himahleh hiai tuh Pathian in khovel ngeina dan dungzui in a hon zuisak a. Tuni a damlouhna ka neih a hih leh, Pathian kiang a thum in, doctor ka ensak in, damdawite nen a, huai damdawite, ka doctor zotte hi Pathian in a hon vualzawl chiangin, damna a hon pe thei tham ahi. Huchi mah bang in a tuni'n Pathian in a thil lamdang hih thei nawnlou hilou in a, hih thei mahleh, Jesu Khrist hun a thil lamdang a hih bangbang, ahihkeileh sawltakte kiang a thil lamdang hih theihna a piak bangbang hi tuni a pe nawnlou ahi, i chih nopna hi. Hiai thil lamdang hih theihnate bei ta hi chih Laisiangthou pansan a i genna ding a tuni'n point thum, huai i chihna ziak en leng uthuai sa. A point masapen ding in a, hiai thil lamdang hih theihnate a tup leh a ngim, piak a omna san uh a purpose hi theihsiam poimoh hi'n ka ngaihtuah. Huai a purpose, a tup leh ngim i theihsiamna akipan in a, tuni a hi huai thil lamdang hih theihnate om nawnlou ahi chih hi i mu thei hi. Johan bung 3 i et a hih leh, zan lai in a Nikodem Jesu Khrist kiang a a hong hohna i mu a, huai ah tuh Pathian akipan hongpai sinsakpa na hi chih ka thei uh, a hong chi. Ahihleh Jesu Khrist tuh Pathian akipan hongpai ahi chih bangchidan a thei ahi ua i chih a hih leh, bung 3 tang 2 i sim in a, thil lamdang a hihte ziak ahi, a chi hi. Huaiziak in a Jesu Khrist in a a thil lamdang hihte, khovel ngeina dan a thil hih theilou a bawlte ziak in a, Nikodem in tuh Pathian akipan hongpai na hi. Pathian na kiang a omlou hi leh, hiai bang thil lamdangte hih theilou ding na hi, a chi hi. Jesu Khrist hong si a, a thoh nawn nung in a, a nungzui sawltakte kiang a, khovel tengteng a pai unla, thilsiam tengteng kiang a tanchinhoih hilh un, chi in thupiak a pia. Sawl a om bangbang in a, sawltakte tuh tanchinhoih gen ding in hong paikhia ua, Marka bung 16 tang 20, huchiin amau a paikhia ua, gam teng ah thu a gen ta uhi, Toupan amaute a seppih a, chiamtehnate'n zui in thu a hihkip zel hi, a chi hi. Huaiziak in a hiai thil lamdang hih theihna, hiai chiamtehnate Pathian in a piakna san tuh nungzuite'n, sawltakte'n, apostolte'n a thugen uh tuh Pathian akipan taktak ahi chih hihkipna ding in a, thil lamdang hih theihnate, chiamtehnate a pia hi chih hi hiai i mu thei hi. Hiai hun a om didan in kingaihtuah lehang, tanchinhoih kuamah zak nailou, tanchinhoih thak hon gen khe ding ahi ua, ahih a hih leh, huai a thugen uh tuh kuamah zak ngei nailou ahihman in a, a vagennate uh in a, a thugen uh tuh Pathian akipan mah hi chih a theihna ding un a, thil lamdang hih theihnate leng a pia a. Huai thil lamdang hih theihnate Pathian in a piakte tungtawn in a, mite'n tuh hiai sawltakte thugente, hiai apostolte thugente Pathian akipan taktak ahi chih a gingta ua, a thei ua, huai thil lamdang hih theihnate'n a thugente uh a hihkip chih i mu hi. Ahihleh tuni'n a, hiai tanchinhoih, i Toupa Jesu Khrist in a hon piak hotdamna thu, thil lamdangte toh hihkip a ngai lai hia chih hi kidong hi lehang, a ngai nawn kei ahi. Bangziak in i chih leh Hebru laikhak gelhtu in a, Hebru bung 2, tang 3 leh tang 4 i sim a hih leh, hiai tanchinhoih hotdamna thu tuh a bul tung in i Toupa Jesu Khrist in a hon gen a, huai a thugen zate'n a, ana hihkip khin ta uhi, a chi hi. Ahihleh bangchibang in a hihkip ua i chih a hih leh, thil hih theihnate, thil lamdangte leh chiamtehnate in a, ana hihkip khin ta uhi, a chi hi. Huaiziak in a thil lamdang, thil hih theihna, hiai Kha Siangthou tannate tuni'n a, a tup leh a ngim, Pathian in ana sutang tung ta a, tanchinhoih gentute, a tanchinhoih gente uh Pathian akipan taktak ahi chih hi, hiai thil lamdangte tungtawn in a, ana hihkip khin ta hi. Chi ahihmanin a tuni'n a vel a velin a hihkip a ngai nawn kei chih i mu thei ahi. Huaiziakin a hiai thil lamdang hihtheihnate'n a tup leh ngim, a purpose pen suktang tunga om ta ahihmanin a tuni'n hiai thil lamdang hihtheihnate hi Pathianin mihingte kiangah a pe nawn kei ahi. A nihna dingin a, sawltak Paulin a hiai thil lamdang hihtheihnate tuh hih tawpa hong om ding ahi, hih beia hong om ding ahi, chi a gen a. Korin laikhak khatna bung 13 tang 8 akipan i sim suk a leh, hiai hi hih tawpa om ding ahi dan muh theihna om a. Hiai a Korin laikhak khatna i theihsiamna dingin a, Korin laikhak khatna bung 12 akipan bung 14 kikal ah sawltak Paulin hiai thil lamdang hihtheihnate, zat khel a omnate a genna kikal chiat ah Korin laikhak khatna bung 13 ah, huaite sanga, hiai thil lamdang hihtheihna khalam thilpiak tuamtuamte sanga poimoh zaw itna tuh a hon gen a. Huai ah tuh Korinte'n a kisaktheihpih mahmah uh thugen kholh theihnate, maban hong tung ding gen kholh theihnate, ahihkeileh theihnate a hon gen a. Huaite khalam thilpiak nei mahleh, itna ka neih kei leh bangmah hilou ahi, chi'n a itna naktakin hon gen a. Huai hon gen kawmkawmin a, Korin khote'n a kisaktheihpih mahmah uh hiai khalam thilpiakte tuh itna sanga poimoh lou zaw ahi dan. Bangziakin i chih leh, Korin laikhak khatna bung 13 tang 8 akipanin a hiai a hon chi a. Itna zaw chikchiang mahin a bei kei ding, himahleh thugen kholhnate om mahleh hihtawp a hong hi ding a, pautuamte om mahleh a hong tawp ding a, theihna om mahleh hihtawp a hong hi ding. A kimlouin i thei ua, a kimlouin thu i gen uhi. A kim a hong tung chiangin a kimlou hihtawp ahi ta ding, a chi a. Huaiziakin a, Kha Siangthou in a piak maban hong tung ding gen kholh theihnate, Kha Siangthou in a piak pau theihlouh a thugennate om mahleh hihtawp hong hi ding ahi, a chi ahi. Ahihkeileh theihna, tuni a kei bangmah theilou, gen di theilou, ahihziak a poimoh hun a Kha Siangthou ka gen di hon hilh mai, huai theihna, knowledge, Pathianin hon piakna khenkhat Korin khuate'n a tam ua. Himahleh huaite hong tawp ding ahi. Bangchik chiang a hong tawp ding a chih leh, a kim a hong tung chiangin a, a chi ahi. Hiai hun a om di danin kingaihtuah lehang, hiai hun in hi Thukhun Thak Laisiangthou om nai kei a, Laisiangthou a neih chu Thukhun Lui Laisiangthou kia ahi. Ahihleh, mun khat a vawiin Pathian thu gen, tanchinhoih ka gen ngai, minute 30 gen di ka hih leh, ken bangmah huai tanchinhoih thak pen theih nei kei leh, Kha Siangthou ka tunga hong tung chiang, Kha in ka gen di hon theisak mai. Minute 20 gen di ka hih leh, minute 20 ka gen di hon theisak mai. Ahihkeileh minute 30 gen di ka hih leh, minute 30 ka gen di hon theisak mai. Huaite tuh sawltak Paulin a kimlouin a i thei ahi, a kimlouin a ka thei ahi. Pathianin a sawltak Paul kiangah a theihsak thute pen tanchinhoih bukim, Thukhun Thak bukim hilou ve. Huchi mah bangin a Peter kiangah a theihsak pen Thukhun Thak bukim, Thukhun Thak dan bukim hilou ahi. Seh khat, seh khat ahi. Himahleh, hiai Thukhun Thak dante tengteng Kha Siangthou'n poimoh a sak ban mi tuamtuam kiang hon theisak a, gelhkhiat ding a hon piak te huai a hong kim chiangin a, tuni a a kimlou a i theihte pen hi nawnlou dingin chin, kimaituah ahi ta ding, a chi a. Huaiziakin a hiai Laisiangthou kim hun ding ana gen a, tuni'n a kimaituah ahi ta. Mi gen a dik hia diklou chih pen Laisiangthou pansanin a ka zong thei ta hi. Huaiziakin a Jakob in a hiai tuh, hiai Thukhun Thak bukimte tuh bangchi hiam i chih leh, perfect law of liberty ana chi a. Peter in a, Peter laikhak nihna bung 1 tang 3 ah, hinna leh Pathian limsakna lam thu ah thil tengteng a hon pe ta, a chi. Hinna leh Pathian limsakna lam ah thil tengteng Pathianin hon pe ta hi, chi ve. Hotdam i hih theihna ding, Pathian limsakna di toh kisai te tengteng Pathianin a, a bukim ah a vek a hon pe ta hi, a chi ahi. Huaiziakin a bukim i nei ta hi. Huaiziakin a hiai a bukim hong tung toh kiton in a, hiai thillamdang hihtheihnate, pau theilou a thugen theihnate, thugen kholh theihnate, ahihkeileh theihna kichite, Kha Siangthou in kuamah kiangah a pe nawn kei ahi. Khenkhat ten Korinth laikhak khatna bung 13 a, a kim a hong tung chiangin a, a kimlou hihtawp ahi ding chih toh kisai a, Jesu Khrist hong pai nawnna ding, second coming genna hi, chi'n a ngaihdan a nei ua, himahleh hiai ngaihdan tuh a dik kei. Bangchi'n i thei ai chih leh, Korinth laikhak khatna bung 13 in a, a bukim hong tung chiang a leh, ginna, lametna, itna, om gige di, chi ahihmanin a, i Toupa Jesu Khrist hong pai chiangin a ginna om nawn kei ding a, a taktak ahi ta ding a. I Toupa Jesu Khrist hong pai chiangin a lametna om nawn kei ding a, a taktak a hita ding a. Huaiziakin a Jesu Khrist hong pai nawnna hun di, huai gen hilou ahi, chih hi, hiaite akipan i thei ahi. Huaiziakin a, hiai Korinth laikhak khatna bung 13 in, a kim a hong tung chiangin a, hiai a kimloute, pau theiloute, thugen kholh theihnate, theihnate hih bei hi dia hi, a chih pen hiai a bukim a gen pen, i Toupa Jesu Khrist hong pai hun di gen hilou in a, hiai Laisiangthou bukim hun ding gen ahi. Hiai Laisiangthou a hong bukim hun in a, ginna a om lai a, lametna a om lai a, itna leng a om lai ahi. A thumna dingin a, thillamdang hihtheihna kipiak sawn dan en lehang, Laisiangthou Thukhun Thak et chiangin a, van akipan tangtaka Pathian in a Kha Siangthou a piakna, a tunsakna mun nih a muhin a om a, khatna tuh Nasepte bung 2 a Pentecost ni in a, apostolte, sawltakte tungah a hong tung a. A nihveina dingin a, Nasepte bung 10 a, Cornelia leh inkuante tungah a hong tung a. Hiai tuh special case in a, Gentile-te Pathian in leng hiai Thukhun Thak dan in a huam kha ta hi. Pathian in leng Gentile-te Pathian thu awi ding a tel ta hi, chih latsakna dingin a, van akipan tangtak in a Kha Siangthou piak a hong tang ua. Hiai gel kia hi van akipan in a direct in a Kha Siangthou piakna i mu a. Mundang tengteng a Kha Siangthou hong tunna i et chiangin a, sawltakten, apostolten a tung ua khut ngai in a, a piak sawnna uh muhin a om a, huchilou hi Laisiangthou, Kha Siangthou piak a omna, thillamdang hihtheihna piak a omna hi koimah Thukhun Thak ah muhin a om kei hi. Huaiziakin a, Thukhun Thak ah thillamdang hihtheihna apostolte, sawltakte'n a nei ua, huai sawltakte'n midangte tunga khut ngai in a, thum in a, a pe sawn thei ua. Huai sawltak a pe sawn theite hong si ua, a piak sawn a omte hong sih chiangin a, thillamdang hihtheihna a hong bei hi. Bangchi'n i thei ai chih leh, Nasepte bung 8 i et a hih leh, Philippi in a Samaria thugen a va hohna i mu a. Huai ah tuh Philippi in thillamdang hihtheihna nei ahihmanin a, a thillamdang hihte a muh chiang un a, a thugen uh gingta in a, tanchinhoih zui in a, baptisma hong tang chih i mu a. Philippi in a hiai thillamdang hihtheihna pen, Nasepte bung 6 ah sawltakte khut ngakna ziakin a, a nei a. Ahih ai leh, aman tangtaka van akipan a a muh hilou a, sawltakte khut ngakna ziak a, huai thillamdang hihtheihna pen nei ahihmanin a, midang a pe sawn thei kei a. Ai leh hiai a Samari khua a gingtu thak omte, saptuam hong kipan thakte'n, bangchibang a biakna hon nei ding, bangchibang a phatna la hon sa ding, bangchibang a thum ding, chihte tengteng hi a poimoh a. Aihziak Philippi in amau ompih den theilou mundang a leh thugen a a pai ngai ahihmanin a, hiai a gingtu thakte tuh Kha Siangthou in a ompih a, Kha Siangthou a tan ua, huai thillamdang hihtheihnate, huai van akipan Kha Siangthou in a thop a theihnate a poimoh ua. Huaiziakin a, sawltak Jerusalem a omte'n, Samari mite'n Pathian thu gingta zui uh hi chih hon theih chiang un a, Peter toh Johan hon sawl ua. Huchiin a tung ua khut nga in a hong thum ua, huchiin Kha Siangthou piak a hong tang ua. Ahihleh hiai ah Simon in a sawltakte khut ngakna ziak a Kha Siangthou piak tang uhi chih a muh chiangin a, aman leng sawltakte bangbang a mi tung a khut a ngak a, a khut ngaknate'n Kha Siangthou a tan theihna ding uh a deih ziakin a dangka leh hon sawl chih i mu a. Himahleh hiai ah i gen nop tak tuh, hiai thillamdang hihtheihna, mi tung a khut nga a Kha Siangthou piak theihna, mi tengin a neih hilou in a, sawltakte khut ngakna ziak a om ahi chih i mu ahi. Nasepte bung 19 i et a hihleh, Ephesa khua a mite hong pianthakna tang nga i mu a. Ahihleh huai baptisma hong tangte tuh bangchi hiam i chih leh, sawltak Paul in a tung ua khut a ngak chiangin a Kha Siangthou a hong tang chih i mu a. Huchiin a thugentheihna, pau tuam a thugentheihna, pau theilou a thugentheihna neihna a hong pau chih i mu a. Rom bung 1, tang 11 ah sawltak Paul in hichiin a gen a: Na kipahna ding ua khalam thilpiak bang hiam nou ka hon piak theihna dingin nou hon muh ka ut thei mahmah hi, a chi a. Ahihleh hiai ah sawltak Paul in Romte kiang a gen tuh, na lak ua khalam thilpiak ka piak theihna dingin nou hon muh ka ut mahmah hi, a chi. Gendan tuam a gen ding hileh, hiai khalam thilpiak, hiai Kha Siangthou thilpiak, hiai thillamdang hihtheihnate nou ka hon piak sawn theihna dingin, keimahmah taksa ka om a, na tung ua ka khut ka ngak poimoh ahihmanin huai hi ka lunggulh mahmah, a chi. Huaiziakin hiai thillamdang hihtheihna chu a gal a kipiak sawn hilou in, sawltakte mahmah in khut a ngak chiang ua mite'n a ngah uhi chih i mu thei a. Timothi laikhak nihna bung 1 tang 6 ah Paul in Timothi kiang ah, Pathian thilthawnpiak, thillamdang hihtheihna thilthawnpiak nangmah a om pen mut kuang dingin ka hon theisak. Ahihleh huai thillamdang hihtheihna khalam thilpiak bangchidan a Timothi in ngah hiam i chih leh, ka khut ngakna ziak a na ngah, a chi. Huaiziakin Timothi in huai khalam thilpiak, thillamdang hihtheihnate tuh sawltak Paul khut ngakna ziak a a mu ahi chih i mu thei ahi. Ahihleh tuni'n hiai khalam thilpiak hon pe sawn thei, thillamdang hihtheihna hon pe sawn thei, Kha Siangthou i tung a hong tung theihna ding a i tung a khut nga a hon thumsak thei sawltak, apostolte kuamah a dam om nawn kei a, huaiziakin a hon pe sawn thei khovel kuamah om nawn kei a. Huai kia hilou in, a na piak sawnna mite uh leng tuni'n a dam kuamah om nawn kei a. Huaiziakin hiai a kipan i theih tuh thillamdang hihtheihna pen tuni a kuamah in nei nawn lou ahi chihna hi. Khatvei i gensa point in i gen thak ding a, thillamdang hihtheihna in a thiltup tuh, thugentute, a thugente uh Pathian a kipan ahi chih mite'n a theihna ding un, a thugente uh hihkipna dingin thillamdang hihtheihna Pathian in a na pia chih hi Marka bung 16 tang 20 ah i mu a. Hebru laikhak gelhtu in bung 2 tang 3 leh tang 4 ah, hiai Pathian thu tuh thillamdang hihtheihna toh, chiamtehna toh, thilhihtheihna chikim toh hihkip khit a, confirm khit a om ta hi, a chi a. Huaiziakin tuni'n Pathian thu hi dik ahi chih hi a confirm na dingin thillamdang hihtheihna Pathian in a hon pe nawn kei a, poi leng a poimoh nawn kei a, a vel a vel a hiai Pathian thu dik ahi chih hi confirm a ngai nawn kei hi. A nihna dingin sawltak Paul in thillamdang hihtheihnate, pau theilou a thugentheihnate, thugen kholh theihnate, theihnate hi, hihtawp hong hi ding ahi, a chi a. Ahihleh bangchik chiang a hihtawp hong hi ding hiam chih a hon genna ah, a kim a hong tung chiangin, a chi a. Huai a kim a hong tung chiangin a chih tuh, a kim a chih tuh, hiai a Jesu Khrist hong pai di hun gen hilou in, Laisiangthou bukim, Pathian kilakna, Pathian thu, Pathian in mite kiang a a theihsak hiai Laisiangthou thukhun thak a kim hun di gen ahi chih hi i gen a. Hiai Laisiangthou bukim tuh Jakob in noplenna dan bukim chi'n a na gen a, Peter in a laikhak nihna bung 1 tang 3 ah, Pathian limsakna lam thu ah, Pathian in thil tengteng hon pe ta hi, a chi ahi. Huaiziak thil tengteng hon piak nung a, en thil dang i va zon a hileh, Pathian in a kim, a bukim hon piakte lak ah tel kha lou ahihman in a, Pathian akipan ahi kei, chihna hi. A thumna ding in a, thillamdang hihtheihna tuh, sawltakte'n mi tung a khut ngai in a, a pe sawn thei ua, huai a piak sawnte un a, midang kiang ah a piak sawnna i mu kei a. Huaiziak in a, a pe sawn thei sawltakte, apostolte hong si un a, a piak sawn a omte, mite a hong sih chiang un a, hiai thillamdang hihtheihna tuh, kuamah kiang ah piak sawn a om nawnlou ahihman in a, a bei ta hi, chih hi i gen ahi. Ahihleh, thillamdang hihtheihna, Laisiangthou i muh bangbang om nawnlou hileh, tuni a dawi delh khia i chihte, ahihkeileh thumdam thei i chihte bangchi hita di, chih hi dotna om thei a. Johan laikhak khatna bung 4 tang 1 in, Deihtakte aw, kha na peuh gingta kei un, himahleh khate Pathian akipan ahi uh hiam hilou chih chian un, khovel ah zawlnei taklou tampi ana pawt tak ziakin, a chi ahi. Laisiangthou gelh hun lai in a zawlnei taklou tampi ana pawt a, tuni leh zawlnei taklou tampi om ahi. Huaiziakin, kha na peuh gingta lou in a, Laisiangthou akipan hiam, chihte hi en chian a. Hiai Laisiangthou leh thillamdang hihtheihnate Pathian in a pe nawnlou ahi, hih bei hita hi chih hon lak ahi. Tuni a huai dan ahihleh chu, tuni in a Laisiangthou akipan kha ahi kei, chih i mu thei ahi. Matthai bung 7 tang 22 akipan 23 i et a hileh, i Toupa Jesu Khrist in, khovel tawp chiang a thil tung ding a hon na lak, neng chik muh theihna om a. Huai tuh hichi'n a gen a, Toupa, na min in thute ka gen ua, na min in dawite ka delhkhia ua, na min in thillamdang tampi ka hih uh hilou hiam, a hon chi ding uh, chi. Ni tawp ni chiah i Toupa Jesu Khrist kiang a khenkhatte'n, Toupa, na min in thute ka gen ua, na min in dawite ka delhkhia ua, na min in thillamdang tampi ka hih uh hilou hiam, hon chi mi a om ding, a chi a. Tuabang chite kiang i Toupa Jesu Khrist in, bang ka chi ding a chi a leh, nou thil gilou hihte aw, ka hon thei ngei kei, ka kiang akipan pai mang un, ka chi ding. Chi, Jesu Khrist min a thugen, Jesu Khrist min a thillamdang hih, Jesu Khrist min a dawi delhkhia, Jesu Khrist in a theih ngeilou, nou thil gilou hihte aw, a chih ding mi a om ahi. Huaiziakin a min thillamdang hih thei ka hi, Jesu Khrist min a thugen ka hi, Jesu Khrist min a dawi delhkhia thei ka hi, a kichih ziak kia a, dik chihna hilou ahi. Jesu Khrist in theipha chihna hilou ahi, chih hi i Laisiangthou ah, i Toupa Jesu Khrist mahmah in ana gen ahi. Tuni'n hiaite khovel a omlou hileh, i Toupa Jesu Khrist in hiai a a thugen, a tangtunna omlou di, diklou suak ding ahi, hiaite hi a om ding mah ahi, chih hi hiai akipan in i mu thei a. Galatia bung 1 tang 8 akipan tang 9 i et a hileh, sawltak Paul in, koumau hiam, van akipan hong suk angel nangawn in leng, tanchinhoih na kiang ua ka gen pen lou ngal uh, tanchinhoih dang himhim hon na hilh a om leh, hamsiat in om hen. Tumahin ka gen bang un tua gen nawn ding ka hi. Tanchinhoih na muh pen lou ngal uh, tanchinhoih dang kuapeuh in nou a hon hilh leh hamsiat in om hen, a chi ahi. Huaiziakin a, hiai a sawltak Paul te'n a hon na hilhsa uh, hiai Laisiangthou ah i muh theih hilou, hiai toh kituak lou, hiai a a bung a tang kawk theih omlou, tanchinhoih tua, van akipan hong paisuk angel nangawn in gen leh leng, a dik kei chihna hi. Huchibangte tuh hamsiat thuak in om hen, a chi mai hi sawltak Paul in. Tuni'n a hiai Laisiangthou ah i muh theih, hiai Laisiangthou polam ah Pathian zong hihkhak ding hi a lauhuai mahmah hi. Huaiziakin a, Johan in a gen bangin a, kha na peuh i gingta kei ding a, khate tuh Pathian a hong kipan hia kipan lou, chih hi Beria kuate bangin a, Laisiangthou a en in a, phen in a, zong lehang, chih in i kichial ahi. Hiai toh kisai a, kup beh nawk, theih beh nawk, ahihkeileh dotnop neite'n chiklai peuh in a, admin@preacherthought.com ah chiklai peuh in a, na hon thuzak thei gige ding uh ahi.